मेरे देश की धरती सोना उगले उगले हीरे मोती, मेरे देश की धरती। आ। का रे पीरिया, अरे खेत में तो गसीरो ने कई तू ट्रैक्टर लेने आइयो तू यहाँ। ए अरे, तड़को तो लागवा दे, लागवा दे, वाह तो आवा दे ने, आवा दे खेत में। काकी, सोयाबीन ने सब लेवई है। अबे नवरो वइयो मु, तो अबे घरे नींद काढ़ू कई? खेत तो हांकणा आगे पासे के, हांका ने वावा फसला अणा में। अरे पीरिया, ट्रैक्टर की हालत देखी ले तू। ट्रैक्टर तो अशी वई गी हालत ट्रैक्टर की, जैसे भैंसा गारा में लोटे लोटे, वसी हालत कर दी ट्रैक्टर की। ए, गांव में कोई खेत नी हांकी रो है। थारे खेता में तो गसीरो, सलाई तो रेवी कोने का रे, ने अतरा आगाता हांकी ने कई वई रो तू, हो सो। ओ भाभी, मारो ट्रैक्टर ने मारो खेत। थी कोण हो मो टोकवा वाला ने केवा वाला? ए, सब मालूम है मो। तू आगातो खेत हांका की करी ने ऊटी की लसण वागा, ने आगाता भाव लेगा आली आली लसण का तू। कई लाड़ी, ए, ऊटी का भाव कुण लेणो सही रो है, आली आली का? ए, आपणे गाम में कुण है, जो आगाती लसण वई रो है लगे? अरे काकसा, अणी पीरिया ही कीरी मु। यो पीरियो, हाल तक खेत में गसी रो ने, अणी गसण में खेत हांकी रो है। देखी लो, तो मु अणे कीरी के अतरा आगाता खेत हांकी रो तू, तो लसण ही वागा, मालूम माए तो। का रे पीरिया, ट्रैक्टर की हालत देखी ले थारे, वो गदड़ो वानी में लोटे लोटे, अशो कर दियो तने, हैं? थारे पा पया घणा आइया कई? ट्रैक्टर, का रे, आला में तू खेत हांकी रो तो तेल कतरो खाई रो होगा। ओ भाभी, मारी बात हुण लो थी, मारे कोई लसण असन नी वाणी आगाती। अरे दिवारी आई री है, खेत हांका आगी करने ट्रैक्टर साफ कर दूंगा, मु धोई दूंगा, ट्रैक्टर पूजनो भी तो है मारे। तो का रे पीरिया, खेत हांका आगी करने दिवारी थी एक दिन पहला हांपड़े दे तो ट्रैक्टर के। ट्रैक्टर के तो हद्दी हांकी ने हांपड़े देगा, तो बाद में काम नी पड़ेगा थारे कई? ओ बा, ट्रैक्टर ते अभी साल भर कमाई करा, दिवारी थी दो चार दिन पहला तो वो हांपड़े ने राखणो पड़े अणे के। अरे बढ़िया अणे गदड़ा हरीको वीरो थी कीरा नी, धोवा धोवी करी ने अणके बढ़िया पालिश करूंगा, फिर अणके फुंदा बांधूंगा, अणके झालरी बांधूंगा। अरे वी रिबन आवे लाल पीला गुलाबी, वी लगाऊंगा। अशो कर दूंगा अणे बिल्कुल लाड़ी हरीको। मैं कहा पीरू, अणके मेहंदी नी लगाओगा? हैं? लाड़ी के तो हल्दी ने मेहंदी सब लगावे, अणके लगा दोगे? अरे पीरिया, तू अणी खेत में उड़ा पाड़ी रियो है, तो खेत हांकी थोड़ी रियो हो कई। लोग ही दांत काढ़े थारे खेत का, के खेत में उड़ा पाड़ा पाड़ी करने चलियो तू। खेत कदी हकावे, खेत बढ़िया वाह अई जावे नी, वणके बाद कल्टीवेटर लागे। का रे कल्टीवेटर, तू तो उड़ा पाड़तो जई रो है। हैं? कितरी खेती करेगा? अन ट्रैक्टर के पासे बीस को राखेगा, हांपड़ा हांपड़ी करने। अरे वाह आवे जदी हांकजे, दिवारी थी एक दिन पहला नी हकावे तो हांपड़ा हांपड़ी करी दे, ट्रैक्टर ने बाद में हांकी लीजे। अरे, एस तो खूब पाणी रे, कई उतावल कर रियो तू। आराम थी पियत वेगा इलके तो। ओ बा, ओ भाभी, मारा खेत में मु ट्रैक्टर चले रो ने खेती करियो, थाके सबके कई काम। मु ट्रैक्टर हांपड़ा देखा, गड़ी तो को राखूं, उड़ा पाड़ू देखा, बढ़िया हाकूं। अरे थी सब आपणी आपणी खेती देखो, फोकट ज्ञान वाटो मत मो। ए नाना, थारे मेर पड़ोसी में ने एक गांव का है, तो नाना वगाड़ो वे तो मगर सेन नी वे। दो बात हऊ बोदी केणी पड़े नाना, वा नी हुणे तो थारी मर्जी। अरे बा, थी मो जाणो कोनी है, पीरियो नाम है मारा। अबार खेत में उड़ा पाड़ा पाड़ी कर दूंगा ने रायड़ो फूकी दूंगा पासे थी। रायड़ो अशो उगेगा धन्नाट बन, खेत आलो है जो। ने फिर इलके हाथ मावटा वताई रे क्या है? कट नी पाणो पड़े, कट। अरे पीरिया, एस तो कुड़ा ने होल ने टुवेला ने तराव में खूब पाणी है। कई मावटा के भरोसे खेती करियो का रे तू। हऊ वाह वे जदी हाँक, ने हऊ क्यारा वणा ने पसे रायड़ो फूक ने पसे पाणे। हऊ उगेगा रायड़ो, हऊ सालेगा रायड़ो। तू तो का रे अशी उतावल करियो जैसे थारे पा पाणी की व्यवस्था नी वे। का रे, थारे कुड़ो न टुवेल सब है यहाँ ने। ओ हऊ काकोजी, या बात तो हांसी की रा थी। अशी उतावल करे कई जरूरत है? ओ मारा बा, खेत खाली करने के उनारा में गऊं आड़ा गई। ओ बा, ओ भाभी, देखो, मारे हिसाब थी मो खेती करवा दो, ने फोकड़ो ज्ञान मो मत दो। थारे घर में दीजो यो ज्ञान, वां सलाह दो थाके मावटा ने पाणी ने सब। न्या कई केवा केवी मत करो। न्या घर थी मु हऊ मोरत करवा के हिसाब थी आयो, थे इने मोरत मत वगाड़ो मारो। वाह नाना, नी माने तो मैं खीने ही करनो। कणे दो बात हऊ खो, तो वणे लागे कि ये तो मारो काम वगाड़ी रो। वाह भाई वाह, थारो मन पड़े वो कर।